Rimchaksoa sakantikon, ia Follow Teer Target channel-ona ripengrang mo. Da·ode na·simang nikna gita man·enga Follow Teer Target channel-ko ripengrang mo. So ripengrang an·ching da·o skanggipa previous result-rangko niangna skangba, date aro tarikrangko name dake nie ra·na. Ian 27-3-2025 ong·a mo. Ia video-rangko ra·baenga na·simangna, Bristibar salna ra·baenga na·simang video-ko bon·ona skip ka·gijanba nisobo ripengrang mo. Jedakode na·simang name dakenba nirikna gita man·gen mo. Da·ode FR aro SR-ni gita previous result-rangko nianggen ripengrang mo. FR ia first round aro ia second round mo. Da·ode first round-o baita number kal·achok ripengrang na·simang nikna gita man·a. Ia 14 mo. Second round-o baita number-ko kal·achok. 89. Da·ode ripengrang na·simangna house aro ending maidake select ka·atachim name dakenba nie ra·rikbo. Iano house line aro ending line-ni gita na·simangna 5 house-ko on·a ripengrang. Aro 1 house-ko on·a mo. Aro uni ja·manode ia 9 ending-ko on·achok, uni ja·mano ia 0 ending-ko on·ata ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simangna agana 1 house-de block number indiba na·simang kal·ange nina gita man·gen. Ia block number-de namen important guti ong·enga, inenba na·simangna aganata ripengrang mo. Da·ode 1 house FR-o house mangmangsan success ong·na gita man·aijok ripengrang mo. Aro unbaksana ia 9 ending angni on·gipa second round-o 9 ending kal·ejok ripengrang mo. First round-ora FR 1 house success, SR 9 ending success mo. First round aro second round kali house aro ending mangmangsan success ong·na gita man·ajok ripengrang, baki sab gutirangde success ong·na gita man·jajok ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simangna joljolanga ia 27-ni tarikna house aro ending-rangko on·anggen. Na·simangni timing ba target-rang meli niktaienga ong·ode na·simang kal·angbo. Ia salni bako bang·a salgni salgittam namen miss ong·e ripengrang, target-rang namjaenga. Block gutirangko kuliani a·selo aro unbaksana repeat repeat, ian 7 house-ko kal·genchim ong·ode, 7 house-ko kal·baenga. Ian 9 house-ko kal·bagenchim ong·ode, 9 house-ko kal·baenga. 9 ending-ko kal·genchim ong·ode, 9 ending-rangko kal·baenga ripengrang mo. Uandake na·simangna target-rangko rim·na gita name dake man·jaenga ripengrang. Uni gimin na·simang jeran ia angni channel-niko nie kal·paengachim na·simang low amount-o kal·angpabo ripengrang mo. Da·ode na·simangna house aro ending-rangko on·anggen. House aro ia ending line ong·gen ripengrang ne. Da·ode house line-o anga 6 house, 4 house, 6 ending, 4 ending. Ia mangmangkosan na·simangna ra·baenga ripengrang. Na·simangni target-o meli nikenga ong·ode na·simang kal·na gita man·gen. Iano bang·e kal·na gita nangja ripengrang. 66 kal·na gita man·aigen. 44 kal·na gita man·gen. Aro uni ja·mande 64 aro ian 46. Ia mangmangkosan na·simang kal·angna gita man·aigen, nangaigen ripengrang mo. Uni gimin na·simang jeran kal·engachim iako kal·angbo ripengrang. Uni gimin da·ode na·simangna jekon anga on·atachim na·simang iako FR-o kal·na gita plus SR-o kal·na gita na·simangni target-rang meligenchim ong·ode kal·angbo. Ba na·simangni nikanio melitaijaenga ong·ode na·simang donangna gitaba man·aigen ripengrang mo ia FR aro SR-o. House aro ending-nide guti bang·ja ripengrang, na·simangni guti ge·bri mangmangkosan ong·katataia, ianoni ulta pulta gimikan re·angjok ripengrang. Uni gimin na·simang jeran kal·na sikachim kal·angna gita man·gen mo. Da·ode ia kuniani ja·manode jeran ma·sirikja gital dake nitaiboha, jeran ma·sirika na·simang hit gutirangko nirangna gita man·gen ripengrang mo. Ian ong·enga hit guti mo. Hit gutio na·simangna on·atenga, iano anga 25-ko on·atenga. Uni ja·manode 97, 67, 69 aro uni ja·manode ian 28. Uni ja·manode 34 mo. Da·ode ripengrang na·simang iako FR-o kal·na gita aro ian SR-o kal·angtaina gita badia guti important ong·engachim na·simangna anga select ka·atgen. Ba na·simangni idea-ni gita ba target-ni gita melijaenga ong·ode na·simang donangna gitaba man·aigen ripengrang mo. Uni gimin da·ode na·simangna anga iano on·atenga. 25 important guti ong·e ripengrang, aro uni ja·manode 60 67 important guti ong·e ripengrang mo. Nakenbani iano 34 important guti ong·e ripengrang mo. Dade na·simni target-ni gita name nikenga ong·ode na·simang kal·angbo ba meli jaenga ong·ode na·simang donangna gitaba man·aigen ripengrang mo. Ian angni na·simna jekon target man·engachim, uko anga na·simna angni on·atenggipa ong·enga. Uni gimin na·simang na·simni target baksa idea baksa meligenchim ong·ode na·simang kal·angna gita ba na·simang meli jaenga ong·ode donangna gitaba man·aigen ripengrang mo. Uni gimin na·simangna anga jekon on·atachim, na·simang name dakenba kal·angbo ripengrang mo. Jerangan ma·sirikja gital dake nitaiboha, jerangan ma·sirika screenshot ka·enbani noto gate ra·na gita man·gen ripengrang mo. Dade ripengrang na·simang joljol normal gutirangko nienba ra·angskana gita man·gen. Dade iano ong·enga normal guti mo. Normal gutio na·simon on·atenga 50. Aro uni ja·manode ian 68, 57, 62, uni ja·manode 36, 36 aro 59 mo. Ian target ong·echim ripengrang. Anga na·simna ia 59-ko da·aloba membership-rangnaba on·atachim, maina ia hit guti ong·ani gimino mai bachi kal·angjokna ripengrang. Ia Jowaichi, Jowaichipak kal·e katangaijok ripengrang mo, uandaken Jowaichi kal·angjok, direct 59 kal·angaha. Uni gimin Meghalaya-o kal·na gita confuse ong·aijok, aro ian block number 1 house baksa ia 14, basakonin block ong·e ripengrang mo, ia block number-ko kal·angjok mo. Dade ripengrang, na·simna anga ia normal gutiniko select ka·e on·atgen. Badiarango, badia gutirang nambatenga, ba target ong·batenga, na·simna name dakenba nirikbo mo. Target-ni gita ripengrang, na·simang name dakenba nirikbo, ianoni target ong·batenggipade ia 50 mo. Maina ian 14 kal·atani gitade, iade 5 point ga·aka ripengrang mo. 5 point uni gimin na·simna 50 mo, iaba 5 point-an ong·aenga. Uni gimin na·simang ia 50 important guti ong·e ripengrang mo. 50 important guti ong·e ripengrang aro uni ja·manode ia 57 mo, 57 basakobarangde value-kode ian dakerangba kal·aia ripengrang mo, 70 dakerangba kal·aia value-rangkode. Iako hit ka·a bang·genchim ong·ode ia 70-ko kal·ataniba chance donga ripengrang mo. Uni gimin aganna gita man·ja. By chance manderang ia 57-ko darangan target ong·e nikenba iko kal·angaha, bang·a hit ka·a bang·genchim ong·ode ia 70-rangchiba kal·atna gita chance donga ripengrang mo. Uni gimin na·simang bang·a bang·ja. Iako 5 rupees mamanide na·simang kal·e nibone 70-ko. Bang·e kal·na gita nangjawa. Ia gongbongarangnide na·simang kal·e nina gita man·gen mo. Dade ripengrang, ianoni important gutirangko na·simna on·atengon name dakenba nirikbo. Aro uni ja·manode, ianoni anga badia important guti ong·e on·atengchim ripengrang. 36 important guti ong·e ripengrang ne. Ia normal gutioni na·simang jerang nirikachim, noto gate ra·bo, plus screenshot-ba ka·e ra·bo. Je dakode na·simang altuin ba ni ra·na gita man·gen mo. Ia FR aro SR-ni gisepo mo. Dao de, jekon anga na·simna on·atachim, na·simang iako name dakenba na·simni target baksa check-e nibo, ba na·simang name nikenga ong·ode kal·angbo, ba name nikjaenga ong·ode na·simang donangna gitaba man·taigen ripengrang mo. Uni gimin ripengrang na·simang dao de, jeran ia angni video-ko bon·ana chakchike nisochim, nisingba sakantikon pilakkon ia angni video bon·anio mitel bijok ripengrang sakantinan all the best mo.